Apoiu operasionál husi Ministériu Edukasaun ba inspetór eskolár munisípiu sira durante ne'e sei menus tebes. Preokupasaun ne'e hato'o husi inspetora pré-eskolár munisípiu Likisá, Luciana Oliveira Martins, ba jornalista sira, hafoin partisipa abertura formasaun literasia báziku iha salaun Ian Martin INFORDEPE, segunda-feira ne'e. Mezmu la hamate sira-nia vontade atu hala'o servisu, maibé durante ne'e, apoiu osan operasionál ba munisípiu sira menus tebes, husi kedas tinan 2017 to'o agora. Tanba ne'e, nia husu ba Ministériu Edukasaun atu iha apoiu operasionál ba sira, atu nune'e sira bele halo monitorizasaun ba eskola sira iha munisípiu. Operasionál ne'e la hamate ami-nia servisu, maibé ami iha vontade nafatin atu servisu. Maibé atu dehan de'it apoiu ne'e mak menus ba ami. Hahú iha 2014 mai to'o 17 sei iha apoiu operasionál ne'e sei iha. Maibé 2017 mai to'o agora apoiu operasionál, por ezemplu, iha munisípiu sira ami la iha apoiu operasionál. Por ezemplu, ami atu ba eskola, monitór eskola sira loroloron, ami la hetan netik apoiu operasionál, ba hola bee ruma iha dalan la iha. Maibé ohin rona rasik ho Sua Exelénsia katak sei iha planu atu halo ekilíbriu ba orsamentu ne'ebé mak montante boot iha ministériu ne'e, ne'e labele iha ministériu de'it, tenke tun mós iha munisípiu sira atu apoiu liuliu ba ami inspesaun sira iha munisípiu, atu apoiu netik ba ami, wainhira ami ba monitór eskola sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares dehan, apoiu operasionál la'ós la hetan, maibé seidauk to'o de'it, i ministériu esforsu atu halo transferénsia ruma iha diresaun ministériu nian, hodi apoia inspesaun sira-nia kustu operasionál, nune'e sira bele hala'o servisu ho di'ak liután. Kona-ba montante ba kustu operasionál, parte edukasaun sei analiza, tanba kada inspetór sira-nia área kobertura la hanesan, maibé daudaun ne'e prosesu la'o hela. Governante ne'e espera, iha fulan Juñu nia laran, bele aumenta ona kustu operasionál ba inspetór sira. La'ós la hetan, maibé sei ladún to'o, entaun ministériu, ami koko atu halo transferénsia ruma, iha verba ruma, iha diresoens iha Ministériu Edukasaun nian, atu nune'e fó tan apoiu uitoan ba inspesaun sira ba kustu operasionál, nune'e sira bele hala'o sira-nia servisu di'ak liután. Kustu operasionál ne'e montante? Neste momentu, ami tenke halo análize atu haree, porque iha inspetór sira-ne'e, sira-nia área de kobertura ne'e la hanesan. Balu eskola balu barak, balu uitoan, balu nia áreas ne'ebé mak besik, balu dook liu. Entaun, tenke halo análize, maibé prosesu ne'e la'o hela. Ha'u hein katak iha fulan Juñu ne'e, bele iha aumentu uitoan ba sira-nia kustu operasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.